الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Allah talar beca beci cúkuriya, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah Rabbul Alamine aziya añára húdu aziya Arkan sáriyoré nizor dec sári bidecót aizonor bawujud yó Allahré asé yad gorí faribálla Allaye añáraré thaim diyé, Allaye añáraré toufik diyé. Allah Rabbul Alamine ei dini madrasar mazé aiyoré dini talim hásil goríbolla toufik diyé, yián Allah talar beinteha cúkuriya, beggúne foro alhamdulillah. Allah talar cúkuriya goríle Allah talaye niyamotoré barai barai de. Añárattún Allah talar beca beci cúkuriya gorá foibo. Allah Rabbul Alamine Kuran Córifor mazé formar, بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah Rabbul Alamine Kuran Córifor mazé formar, ó mor banda ókkol, tuáñra zodi añí húdar cúkuriya goródde óile, añí niyamot diyé dé niyamotor cúkuriya goródde óile, añí tuáñraré niyamot ókkol barai barai diyum, barai barai diyum. Ar zodi añár niyamotor nacúkuri goródde óile, añár loi zodi naformani goródde óile, mone rakís, añár azab beci sokto azab, añár azab beci doro azab. Tóile Allah talar niyamotor cúkuriya goillé, Allah talaye ki barai de? Niyamotoré barai barai de. Cúkuriya mane ki? Allaye añáre de mouka, de mouka gán faiyí, añáre de chance faiyí, yiánoré añára gonimot buli buzí, tóile añárar kimoti háyatoré añára cúndor gorí foór banaiyum. Kimoti háyator mazé mehénnot gorí, Kuran Córifor fonná, hé, Kuran hádisor elóm cíkiyoré, hé, ustade asé sábde dinor yad gorí yad gorí házuri diyoré, hé, din dormor elóm cíkiyoré, añára zindegiré cúndor goron. Allah taalaye añáraré taim yián diyé dé, bóut añárar dóilla fuain ókkol, rasta rasta ói giyé goi, bili bili ói giyé goi, fonná foribar bela modorasat uwai no fare. Zaga loi no fare, taim loi no fare, endilla asé, góror mazé solafira loi beci muckil asé ki nai? Fonná fori no fare. Allah taalaye asé, endilla no banai, añáre toufik diyé dé, fonná fori fare, Allah taalaye endilla asé, cúkuriya. Allah taalaye yián añáraré beci ador goijjé ki, hom ador goijjé né beci, bóut beci ador goijjé. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Allah Rabbul Alamine zaré bóle ador goré, zaré bóle bálai irada goré, manúic ibáre bóle dini elóm cíka, dini elóm cíka. Ar ze añára dini elóm cíki faijjí, Allah taalaye añáraré ador goijjé né ki no goré? Ar asé dini elóm, Kuran hádisor elóm yián hoddúr tobkar elóm só. Ei elóm yián zodi no táke dóile, duniyar mazé asé gumra ói zaiboi, manúic ókkol din no ziboi. Meherbani gorí onora ekka abas bon gorí faribá né ze? Meherbani gorí faribá né ze? Onora ekka gorí hañsóre wa gorí fúniyo. Kimoti waz, kimoti hotá. Meherbani gorí abas aiyé, abas bon goró. Abas bon goró. Tar dákot tui ze mate taré bukot tába diyo. Do. Tóile ei kimoti elóm Allah Rabbul Alamine dare dare dan no goré. Allaye zaré bóle ador beci goré, ibáre bóle dan goré dé. Uggwá manúic beci foicawala, miliyon, biliyon, triliyon foicá asé, tiañ foicá asé, tuáñgor sói sompotti asé, góror mazé gudá gazi asé, bira asé, fera asé. Endilla goru, zag beggín asé. Beng asé, endilla bangala ókkol asé, beci usol usol bilding ókkol asé. Ettór foicá ói bade yó bout manúic ókkol asé, fonná elóm hásil gorí no faré. Allaye ó manúicoré ar beci ador goijjé, ze manúicoré dini elóm diyé. Kiyá? Elóm mani zanon, elóm mani ki bole? Dini elóm cíkan mani dórmoré buzón, dórmoré cíkiyóre amol goron, dórmo no tákile duniya no táibo. Allah Rabbul Alamine duniya yián rakíyé dé, Allahré dakoiya dé, Allah. Zeto din foijjonto duniyar mazé Allah, Allahu Allah dakoiya no táibo, Allah Taala ítare duniyar ek sekend ottó baki no rakíbo. Subhanallah. Duniya yián Allaye baki rakíyé dé. E duniyar mazé Allahré manoiya asé, Allahré sinoiya asé, étolla Allah Taala duniya rakíyé dé. Tóile elómor dam keén faiyó? Elóm no tákile, Allahré sinoiya no tákile, Allahré no sinile, Allahré dakoiya no tákile, Allaye duniya rakíbo né? No rakíbo. Tóile elóm yián loi duniyat ó cánti, ahérat ó cánti. Mane, duniyat ó cánti. Allah, duniya, elóm hoóde íba beci zorurot elóm. Ar elóm hoóde íba lla beci mehénnot gorá foribó. Elóm yó faida mone hoilé, Kurani elóm, hádisor elóm, dórmor elóm, hé, elóm añára to ehón fak háiddé. Ehón añára elómor hañsat uddú aiyó fari. Añára ze elóm fori ni, beci asé elóm. Añára Kuran Córifor saái saái forir. Kessú mukká di forir, forir din ki hoóir, nize yó hoói no fari. Elóm hone fori fura giyé né? Ei, Cúkkur! Elóm hoóde íba, Kuran Córif saf saf gorí foriyóre, Kuran Córifor mazé hoiyé dé ín Allar hotá, Kuran Córif har hotá? Onorá to juab di, ede hotá di, ói diya foribó. Kuran Córif añára ze fori dé ín har hotá? Allar hotá. Kuran Córif Allar kalam, Allar hotá. Añára zettór mazé Kuran Córif fori, ín Allaye hoiyé dé hotá ín fori diya, tóile ín zodi buzítam, hé, aijja añára dase cózani gorí no faittam, aijja añára dase hojja di no faittam, hé? Ekzon Abdullah Kuddá gorí no di no faittam, tóile ín buzí buzí gorí cíka foribó. Cíkile to ín elóm óibo, elóm. Hé? Elóm yián keéngorí hásil óibo? Elóm yián hásil óite beci duk gorá foré, beci mehénnot gorá foré, beci ki gorá foré? Uggwá cáir formar dé, بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي. Ó mor agoijja forinna fuain ókkol, ó mor agoijja forinna fuain ókkol, student ókkol, tuáñra zodi elóm faite mone hoilé, onorá to beci mehénnot gorá foribó, beci kucíc gorá foribó, beci mehénnot gorá foribó. Mehénnot sára honó ham gorí no faré, beci kucíc gorá foré. Añára بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي. Ó agoijja forinna fuain ókkol, zeddúr tuáñra mehénnot goríba, zeddúr hamaiba, eddúr faiba. Zeddúr foór mazé lamiba, eddúr biziba. Fonná foillé aiyé dé, no foillé no aiyé. Fonná foillé aiyé dé. Fonná fora yó foribó. Fonná fora yó foribó, buzá yó foribó. Foillé no óibo, buzá yó foribó. Buzí buzí fora foribó. Ei! Toi elóm hoóde ennán keéngorí hásil óibo hoilé, elóm mani duniyar kitab beggún fori félai dé no, uggwá duwá kitab fori beggín fori faron. Tóile Kuran Córifor mazé, Kuran Córifor mazé siyara re saf gorí fara foribó. Siyarar mazé grammar asé dé, iín ore cúndor kitab ore kaida asé, iín foribo. Honnúa honnúare milile hondilla dé iín cíkiyóre. Tarfore asé Kuran Córifor mazé sura Fatiha óite sura Nas foijjonto fori faron. Sóiyi né? Iyá, yó mor muhtaram aziz ókkol. Allah Rabbul Alamine ze Kuran Córif añáre diyé, Kuran Córif ibá beci dami, beci dami Kuran. Aijja añára Kuran Córifor dam no zani óile, aijja añára dase fota fota rakíte, Kuran Córifor dam diyam dini fara foribó. Kuran Córiforé buzí buzí Kuran fori, tiláwat goríbo. Hé? Kuran Córifor mazé ki asé? Dekíle no asé. Kuran Córifor mazé ki asé? Dekíle, kintu añára sóge no dekí. Ehón na foille sóge dekíba. Elóm tákile sóge deké, elóm no tákile no deké. Elóm tará maincé zin deké, zin elóm tará maincé no deké. Elóm no tákile manúc sók táiyore añdá. Elóm tará manúc ki? Sók táiyore añdá. Sók táiyore añdá mani? Uggwá maincé dóra añára sine no zani, sine elóm no zani. Sine há gosun dile, sóge dekíte hala hoibo, ki ke dekíte ki hoiye hoiye bari endilla. Hé? Ei aiyó, mor muhtarom buzurg, aziz doktor, Kuran Córifor ibá no sinile, mane sóge sai dekíte, kintu uggwá mane no buzí. Toi mane buzíte elóm fora foribo. Mehénnot gora foribo. Añára dóilla insán, duniyar mazé zibá doñr muhaddes boinné, endilla dase mufti boinné, endilla dase akabirina goré, ita de bigire gori ore boinné de. Igun ki gori boinné de? Honi je mar feçottú cíki no aiyé, mar feçottú aiyé, cót Beggín inde asé, kessú zaraiye, lenda húnzaiye, duniyar mazé aiyóre, cíki cíkiyóre, kessú don bola zaibo na, kessú gura bola zaibo na, kessú mufti bola, kessú muhaddes bola, kessú dase endilla, don don dase dase, imam ókkol boni zagói. E, Nur Aisha. Tóile, ze zeddúr mehénnot goré, ibá eddúr tobka zagói. Tui zodi to mehénnot gorós de, don uggwá muhaddes boni bola, tui incállah muhaddes boni fariba. E, Nur Aisha. Tui zodi zade, mane, muftir laine foros de óile mufti boni fariba. Tóile mehénnot gora foribo.